Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа! Аефир аҿы иҟоуп изаамҭанытәиу адырраҭара «Ацҳамҩа». Адырраҭара «Ацҳамҩа» аҳәаақәа ирҭагӡаны, ауаажәларратә еиҿкаара Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» изныкымкәа ишәыднагалахьеит афонд еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла имҩаԥнаго аусурақәа ртәы. Зегь раԥхьаӡа иргыланы, Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» ахықәкы хадақәа ируакуп ҳҳәынҭқарреи ҳауаажәларреи реизҳазыӷьара иацхраауа аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара. Убас еиԥш, ашықәс ҿыц аламҭалазы афонд аԥшьгарала имҩаԥысит 2015 шықәса рзы ҳҳәынҭқарраҿы зҽалызкааз аус азҟазацәа апремиа ранашьара иазку ахәылԥаз. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ашықәс ҿыц шәыдныҳәалауа ишәыдаагалоит ахәылԥаз аҟынтәи ҳахьӡырҳәагақәа ирызку анҵамҭа ахәаԥшра. Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа! Гәахәароуп ҳара ҳзы «Ахьӡ ахьӡырҳәага» захьӡу Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» иаԥнаҵаз апремиа анашьара иазку ахәылԥаз шәхы ахьалашәырхәыз. Шьаҿамшла зегьы шәаԥылааит 2016-тәи ашықәс. Уахатәи ҳахәылԥаз аҟны ихьӡырҳәагахоит ауаажәларратәи, акультуратәи, апрофессионалтә ԥсҭазаара рҟны еиуеиԥшым аихьӡара бзиақәа аазырԥшыз, аԥсадгьыл ахьӡ аҭыгара аҟны злагала рацәоу, зеихьӡара ыҟоу, ҳзеигәырӷьаша, ҳзықәгәыӷша ауаа. Урҭ рыхьӡқәа ҳаҳандаз ҳәа шәыццакуазар ҟалап, аха маҷк шәааҳԥеиԥшырц аҳәара ҟаҳҵоит. Сонер Гогәуа напхгара зиҭо ауаажәларратә еиҿкаара Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» аамҭа кьаҿк иалагӡаны еиуеиԥшым аихьӡарақәа аанарԥшхьеит қәҿиарала ҳҳәынҭқарреи ҳауаажәлари реизҳазыӷьареи рыбзазареи рыҟны. Хра злоу аусқәа еиҿнакаахьеит, уахатәи ҳахәылԥазгьы уи аршаҳаҭуеит. Афонд аексперттә комиссиа абзоурала иӡбан Аԥсны араионқәа рҟынтәи фҩык апрофессионалцәа ралкаара. Ҳара иахьа урҭ иҭабуп ҳәа раҳәара мацара акәымкәа, агәаларшәагатә ҳамҭақәеи арҽхәаԥхьыӡқәеи рыҭаразы аҭагылазаашьа замана ҳамоуп. Ус анакәха, ахьӡырҳәагақәа аҳамҭақәа ранашьара иазку ацеремониа аартызааит. Уажәы ажәа имоуп ауаажәларратә еиҿкаара Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» ахада Сонер Гогәуа. Зегь раԥхьаӡа бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәар сҭахуп, иахьа аамҭа шәыԥшааны шәахьааз. Ашықәс ҿыц ҳҭалоит. Ҳаԥхьа иааиуа 2016 шықәса рзы, ҭаацәала, дула, хәыҷыла, шәызегьы ишышәҭаху аԥсҭазаараҿы абзиарақәа, агәырӷьарақәа шәыманы убас Анцәа аица заанаҵы ишәыдысныҳәар сҭахуп ашықәс ҿыц. Ижәдыруеит, иахьа Жәларбжьаратәи фонд «Аԥсны» аусура ҳалагааижьҭеи жәамзаара ицоуп. Иашоуп, иахьа аԥсуа ҳәынҭқарра, ҳара ҳауаажәлар рпроблемақәа ирацәоуп. Аха абри апроблемақәа иахьынӡарацәоу, зегьы Аԥсны аиҳабыра аҟынтәи, Аԥсны аҳәынҭқарра ахада иҟынтәи азыԥшра уи иашаӡам ҳәа ҳгәы иаанагоит. Убарҭ рҟынтәи, абарҭ ашықәсқәа ҩнуҵҟала ҳаишьцәеи ҳареи, ҳазегьы иҳалшоз ала, аӡәаӡәа ала ҳауаажәлар ацхырааразы аус аҳуан усгьы. Аха абри Жәларбжьаратәи афонд ҩнуҵҟала иаҳа профессионал ҵасла, иаҳа еиҿкааны абарҭ аусқәа ҟаҳҵарц азыҳәан аусура ҳалагеижьҭеи абар ушьҭан жәамзаара ицо. Иҟаҳҵаз уи иара ирацәаӡам, ирацәаны ҳәа ҳаԥхьаӡаӡом, аха абарҭ аамҭа кьаҿ ҩнуҵҟала иҟаҳҵазгьы маҷым ҳәа са сыԥхьаӡоит. Избанзар, џьоукы фондқәа реиԥш ҳара направлениак мацара ҳамаӡам. Агәабзиара итәума, економика итәума, ҩныҟатәи итәума, ус хазы-хазы ҳахәаԥшӡом. Ҳара ҳауаажәлар ацхыраара иахьаҭаху, адгылара иахьаҭаху, ҳаргьы иҳалшаз ала аус аҳуп ҳәа убас аусура ҳалагахьеит. Иахьанӡа иҳамоуп есқьынагьы проектк ҳамоу фонд ҩнуҵҟала, абарҭ ганахьала иааркьаҿны адырра шәысҭар сҭахуп. Абарҭ рҟынтәи акы даара аамҭа ицон, шықәсқәак ицон, еибаҳҳәоижьҭеи ани амаалықьи. Убри апроект ҩнуҵҟала ус иҟоуп, Аԥсны раионзаалакгьы, иахьазаалакгьы аԥсуа ҭаацәа ахәыҷы дахьиз азыҳәан аҳамҭа иаҳҭоит Жәларбжьаратәи фонд ахьӡала. Убри аҳамҭа ҩнуҵҟала ахәыҷи ани аԥхьатәи фымз ҩнуҵҟала иаҭаху материалқәак ыҟоуп. Иахьанӡа убри проект ҩнуҵҟала 300-ҩык аԥсуа ҭаацәа убри аҳамҭа хәыҷы раҳҭахьеит. Уи Аҟәа араион мацара акәӡам, Очамчыра араион мацара акәӡам, Аԥсны иахьазаалакгьы. Амала убри ала ҳаангылом ҳара, момо, убри ала ҳаангыларц ҳагәы иҭаӡам, ҳаԥхьа иааиуа ашықәс азыҳәан ани амаалықь пакет ҩнуҵҟала иҟоу аматериалқәа иаҳа ҩынтә иацаҳҵоит. Иаҳа ҩынтә иацаҳҵаны, ҳаԥхьатәи ашықәс иаҳа ирацәаныгьы ахәыҷқәа ҟалааит, аха ҳара иаҳа иаҳбаз статистикала 500-ҩык ҭаацәа рҟынтәи ираҳҭоит ҳәа убри азы программа ҳамоуп. Убри амышьҭахь иҳамоуп даҽа программа, уи программа иахьӡуп «Аԥеиԥш». Ижәдыруеит, нас, иахьанӡагьы ирацәаны иабаҳҳәахьан, иаҳҳәахьан, Аԥсны иҟоуп ирацәаны ахәыҷқәа измоу аԥсуа ҭаацәа. Урҭгьы иаҳхашҭыр ҟалома? Амала сара ҭаацәа ҩнуҵҟала ԥыҭк ҳаицәажәарцгьы исҭахуп иахьа, есқьынагьы уи изы алшара иаҳзыԥшаазоуп. Сара Аԥсны сааижьҭеи, ижәдыруеит, 24 шықәса ицахьеит. 2016 шықәса рзыҳәан Аԥсны абас аԥсуа ҭаацәа иҟоуп ҳәа иззымдыруа ақыҭак акы ыҟоуп, ҭаацәа ҭагылазаашьа иҟоуп. Иахьа ааҩык ахәыҷқәа измоу, 10-ҩык ахәыҷқәа измоу ҭаацәарак ыҟоуп, рхәыҷқәа ашкол ахь изцаӡом. Ҩны амаҭәақәа иаҭаху, ишаҭаху ара иаҟаӡам. Ҳара иахьа ҳҳәынҭқарра аргылара иаҳҭахуп, убри аҟынтәи репатриациа ҟаҵара зегь раԥхьа игылоуп. Иорданиантәи, Ҭырқәтәылантәи, Сириантәи, Рустәылантәи инхо ҳауаажәлар ҳаԥсадгьыл ахь иааҳгар иаҳҭахуп. Аха шәаала ҳахәаԥшып ҳара ҩнуҵҟатәи ҭагылазаашьа. Иахьа ҩны измам аԥсуа ҭаацәа шаҟа иҳамои? Иахьа афинанстә ҭагылазаашьа рымам зыҳәан ашкол ахь изымцо аԥсуа хәыҷқәа шаҟа ҳамои? Убарҭ игәаҭаны, ушьҭан даҽа ԥыҭк, даҽакала ҳаныҟәар, иаҳа иашахоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Убри аҟынтәи абри Аԥеиԥш ҳәа иҳамоу апроект ҳалагахьеит, мызкыла ҩба аԥсуа ҭаацәа ҩны иаҭаху амаҭәақәа зегьы. Нас бытовая техника ҳәа изырҳәо, холодильник, стиральная машина, телевизор инаркны, ҩны иаҭаху зегьы-зегьы адгылара, ацхыраара ахьцаз абарҭ ҭаацәа ираҳҭоит, уигьы ҳалагахьеит, ҳаԥхьаҟа иаҳа ирацәаны убри ацхыраара раҳҭарцгьы ҳгәы иҭоуп. Нас, ианвар амза рзыҳәан даҽа есқьынагьы проект ҳалагон, ашкол ахәыҷқәа рзыҳәан, аԥхьан ишысҳәаз еиԥш, иахьа иҳамоуп ахәыҷқәа, аԥсуа хәыҷқәа, ақыҭақәа рҿы ирынхо, араионқәа раан инхо, финанстә ҭагылазаашьа ирымам зыҳәан ашкол ахь изымцо. Жәларбжьаратәи фонд ҳахьӡала иҳашәҭаз ацхыраарала есымзы 10-ҩык ахәыҷқәа ашкол ахь ицаратәы убри изы аҭагылазаашьа ҟаҳҵахьеит, ҳаспонсорцәа иҳарҭаз ацхыраарала убри проектгьы ианвар 1 инаркны иалагон ҳаԥхьа иааиуа ашықәс азыҳәан. Убригьы иазхаӡом. Нас ижәдыруа даара иӷәӷәаны аусқәа аарҵахьеит иахьанӡа фонд Ашана. Фонд Ашанеи ҳареи иҳамоуп проект. Убри проект ҩнуҵҟала шықәсыкла ԥшьҩык ахәыҷқәа, ачмазаҩра измоу, аҭагылазаашьа, финанстә ҭагылазаашьа измам ԥшьҩык ахәыҷқәа ацхыраара Жәларбжьаратәи фонд ахьӡала раҳҭоит. Уигьы шықәсыкла 800 нызқь мааҭ аҟынӡа иҟоуп. Абри ашықәс азыҳәан, 2013 шықәса азыҳәан ара абиуџьет ҳаман 6 миллион 300 нызқь мааҭ. Ҳаԥхьа иааиуа ашықәс, 2014 шықәса рзы спонсорцәеи ҳареи иаҳасыз ҳаицәажәарала абри абиуџьет иҟалон 11 миллион мааҭ аҟынӡа. Убри маҷӡам ҳәа са сгәы иаанагоит, ҳара иаҳҭаху ҳаргьы ирацәаӡам, аха сара заҟанаҵы изынсышьҭазар, иахьанӡа ацхыраара ҳарҭаз спонсорцәа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Уигьы иашьа шәасҳәап, даара интерес рыман ҳауаажәлар, абри фонд ԥара иабантәи ааиуеит? Агәра шәызгоит, абри ԥара џьоукылантәи даҽа ҳәынҭқарра аҟынтәи иааны акәӡам, Аԥсны аҩнуҵҟала аус измоу, аус ҟазҵо, Ҭырқәтәылантәигьы иааз, аҭыԥантәигьы аԥсуа ҳауаажәлар ацхыраара рылоуп. Абарҭ фирмақәа иахьӡуп Абхазморпром, уи зегь раԥхьаӡа иҟоу, иҳамоу спонсоруп. Уи амышьҭахь иҟоуп Химпром, уи амышьҭахь иҟоуп фирма, компаниа Байсун, Икиак. Урҭ рхаҭарнакцәагьы иахьа абрахь иҟоуп. Насгьы иҭабуп ҳәа расҳәоит, аха абра ҳахьеиқәшәаз шәара шәаԥхьагьы даҽазнагьы даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит. Избанзар, патриотизм иахьа абри аибашьра ианыҟало автомат акра мацарала изыҟалаӡом. Ҳара ҳауаажәлар ҭагылазаашьа рыҭаны, аибашьрааны ишаҟаз еиԥш, ҳазегьы анапык еиԥш убас ҳазеидгылазар, ҳара иаҳзымбо, иаҳзыҟамҵо акымзарак ыҟаӡам. Абри фонд аԥхьа аусура ҳаналага адгылара ҳазҭази иахьатәи ҳколлектив аҿы иҟоу сҩызцәа зегьы шәара шәаԥхьа даҽазныкгьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Сара сымацара акымзарак исзыҟаҵаӡом, Аԥсны аҳәынҭқарра ахадагьы акымзарак имацара изыҟаҵаӡом, абас ҳара ҳанеидгылалак зегьы иԥшӡахоит. Даҽазны ишәыдысныҳәалар исҭахуп ҳаԥхьа иааиуа ашықәс ҿыц, аԥсуа ажәлар иахьаазаалакгьы абзиарала, гәырӷьарала ҳаиқәшәаратәы Анцәа иаҵааит, абзиара шәымазааит, даҽазны бзиала шәаабеит зегьы. Абар уажәшьҭа ҳаиасуеит зегь реиҳа ихадоу ахәҭашҟа, анашьара ацеремониа. Ахьӡырҳәага асценахь дааҳаԥхьаанӡа ҳахәаԥшып афотоанҵамҭа. Ахәыҷқәа санрызхәыцуа, сус сзааныжьуам, избанзар урҭ рахь исымоу абзиабара ӷәӷәала исныруеит. Абас лҳәоит арҵаҩы изанааҭ зыԥсҭазаарахаз, Лыхны ақыҭа ииз, иааӡаз Есма Ҭарԥҳа. Абар, сынтәа фышықәсоуп Гал араион иаҵанакуа Чубурхьынџьтәи аҩбатәи абжьаратә школ аҟны аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩыс аус луеижьҭеи. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет даналга, аусура ҳәа Галҟа ацара шаԥшьылгаз лҭаацәа иралымҳәеит, избанзар ашәара ацын. Ианеилыркаагьы иргәамԥхеит, аха Есма иалылхыз иаҿамгылеит, лгәы иамысӡеит. Есма лхатәы бызшәеи ахәыҷқәеи рахь илымоу абзиабара иаҵураны, мчыбжьык ахь хынтә шырԥазы дгыланы, Аҟәантәи Чубурхьынџьҟа амҩа дықәлоит. Уаҟа лара гәыблыла илзыԥшуп акырӡа пату лықәызҵо арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи. Аҳаҭыр зқәу аҩызцәа, 2013-тәи ашықәс аҵарадырраҿы леихьӡарақәа рзы далкаауп Есма Ҭарԥҳа. Дааирц аҳәара ҟаҳҵоит арахь. Иара убас Есма Ҭарԥҳа лзы ахьӡ ланашьаз, даахәеит афонд Аԥсны жәларбжьаратә еимадарақәа рзы аилак ахантәаҩы Максим Гәынџьиа. Ишәыдаҳныҳәалоит, ақәҿиарақәа бзеиӷьаҳшьоит. Уажәы араҟа иалкаау ҳарҵаҩы, ажәақәак шәҳәар шәҭахызар? Иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, афонд аиҳабыра, сџьабаақәа абас иҳаракны иахьышәшьыз. Иҭабуп. Ҳнапы лзеинаҳҟьап. Анаҩс ақәҿиарақәа шәзеиӷьаҳшьоит ахәыҷқәа рааӡараҿы. Аԥсуаа рҿар рԥеиԥш шәара шәнапы иануп, иҭабуп шәеихьӡарақәа рзыҳәан хаҭала афонд ахьӡала даҽазныкгьы ишәаҳҳәоит. Ҭабуп, иацаҳҵоит апрограмма. Шықәсқәак раԥхьа Очамчыра араион Аракьаҿа ақыҭан аусура иалагеит ауҭраҭых аарыхратә ахатә фирма «Фруктис». Афирма еиҿкаауп шықәсқәак раԥхьа Ҭырқәтәылантәи Аԥсныҟа зҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь иааз ҳџьынџьуаҩ Џьамал Ажәанба ибзоурала. 2 гектарк ирыҵаркуа, ԥхаррала иаадрыхуа апомидор ааӡарҭа ҭыԥ аҿы иахьа аус руеит 45-ҩык ауаа. Аԥхьаҟа Џьамал Ажәанба игәы иҭоуп еиуеиԥшым егьырҭ ауҭраҭых хкқәа рааӡара. Уажәазы, шықәсык иалагӡаны, 1000 тонна рҟынӡа аалыҵ роуазар, Аԥсны аҩныҵҟа еиԥш, уи анҭыҵтәи аџьармыкьахь ицәырыргоит, иазҵаауа рхыԥхьаӡарагь еизҳауеит. Иаҳҳәарц ҳалшоит, ҳҳәынҭқарраҿы ақыҭанхамҩа аус аҿы акрызҵазкуа иҿыцу наплакуп ҳәа. 2015 шықәсазы аекономикаҿы иеихьӡарақәа рзы далкаауп Џьамал Ажәанба. Шәыҳәоит шәааирц анашьара адкыларазы. Анашьара амҩаԥгаразы ааԥхьара иаҳҭоит афонд аекономика аинвестициақәа рзы аилак анапхгаҩы Авессалом Кәарчиа. Џьамал Ажәанба еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны уахатәи ҳахәылԥаз дзалахәымхеит, аха уи дызԥсахуа иҩыза араҟа дыҟоуп, аҳамҭа шәыдышәкыларц аҳәара ҟаҳҵоит. Иҭабуп даараӡа. Адныҳәалара ишәҭаху агәаанагара ҳамоуп. Иацаҳҵоит ахьӡырҳәагақәа рӡыргара, рцәыргара. Иҵәахуп ҳаҳҳәаргьы иашаӡам, Аԥсны иахәо аусқәа реиҿкаараҿы рлагала акырӡа ирацәоуп, афонд Аԥсны иабаратәгьы аҭагылазаашьа ҟалеит. Ахирургиатә ҟәша аиҳабы, амедицинатә маҵзура алеитенант, аҳақьым-ахирург, амедицинатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Нарҭ Гамгиа Ҟабарда-Балкариатәи аҳәынҭқарратә университет далгеит 2002 шықәса рзы, ахәышәтәратә ус азанааҭ ала. Ҟәбантәи амедицинатә академиа абазала, Шәачатәи аҩбатәи аклиникатә хәышәтәырҭеи, Склифосовски ихьӡ зху ацхыраара лас азы Москватәи аинститути, Москватәи амедико-стоматологиатә университети, 33-тәи Москватәи онкохирургиа ахәышәтәырҭеи рҟны еиуеиԥшым аамҭақәа рзы аҽазыҟаҵарақәа дырхысит. 2010 шықәса инаркны 2012 шықәсанӡа аус иуан Шумаков ихьӡ зху Урыстәылатәи Афедерациа аҭҵааратә центр аҿы, аҟәша аиҳабы инапынҵақәа наигӡон. Аамҭакала агәабзиара ахылаԥшразы аҳәынҭқарратә маҵзура аекспертс дыҟан. 2013 шықәса инаркны иахьанӡа Аԥсны атәылахьчара аминистрра арратә госпиталь ахирургиатә ҟәша аиҳабыс аус иуеит. 2015-тәи ашықәсазы амедицинаҿы иеихьӡарақәа рзы афонд Аԥсны далнакааит Нарҭ Гамгиа. Уи ахьӡырҳәага ианашьаразы дааҳаԥхьоит афонд Аԥсны асоциалтә ҟәша аиҳабы Иулиа Гәымԥҳа. Даҽазныкгьы шәыдаҳныҳәалоит, ажәақәак шәҳәар шәҭахызар? Иҭабуп идуӡӡаны, ҽаанбзиала шәнеирц зегьы. Иҭабуп. Иҭабуп иҟашәҵо аус азыҳәаны, афонд ахьӡала ақәҿиарақәа шәзеиӷьаҳшьоит акрызҵазкуа шәус азыҳәан. Аԥсуа жәлар рҟазара иалиааз амелодиақәа шьаҭас ирымоуп ҳаамҭазтәи акомпозитор, зҩымҭақәа жәлар рыбзиабара шьҭызкааз Аԥсны жәлар рартист Оҭар Хәынҵариа. Хәыҷи-дуи бзиа ирбоит Оҭар Хәынҵариа иаԥҵамҭақәа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анеилга, аҿар ргимн ҳәа ииҩыз ашәа амелодиа жәлар ирашәан иҟалеит. Уи аԥҵамҭа ашәақәеи амелодиақәеи, аранжировка ззиухьоу жәлар рырҿиамҭақәеи Аԥсны еиԥш уи анҭыҵгьы ирылаҵәахьеит. Иара дшыхәыҷыз амузыка абзиабара илалахьан. Иаб Жора амырзакан бзианы иаирҳәон, иан Фанца Хәытаба агитара. Иан Шьамҷаҷ Хәытаба иакәзар, иҿарпын арҳәашьа датәнатәуан. Мышкызны аҿарпын арҳәашьа сызҵарушь ҳәа хәыцырҭас иман. Ишырҳәо еиԥш, иҿаҳәатәы наӡеит. Ажәлар рашәақәа аԥсы рхаҵаны ирҳәо аҟаҵара шымариамгьы, азыӡырҩцәа рҟынӡа инеигоит, ажәлар рмелодиа ахаара мырӡӡакәа, амахәҭа ԥшӡақәа аҭаны, ирбеианы азҿлымҳаҩцәа ирыдигалоит. Оҭар Хәынҵариа ааԥсара ҟамҵаӡакәа, изызҳауа аҿар рааӡараҿы ихәҭа ду алоуп. Ижәытәӡатәиу ҳаԥсуа жәлар рмузыкатә рҳәагақәа, абыкь, аҿарпын, аԥхьарца, аҩымаа, ахымаа, ачамгәыр уҳәа, наҟ-наҟгьы рырҿиаразы абзиабара рыла иааӡоит. Апрофессионалтә коллективқәа рҿоума, ахаԥшьгаратә ансамбльқәа рҿоума, иџьабаа ахьрыдым ыҟам. Аԥсны ауаажәларратә акультуратә ԥсҭазаараҿы илагала рацәоуп. Москватәи аҳәынҭқарратә акультуратә институт даналга инаркны, уи еиҿикаауан араионқәеи ақыҭақәеи рҿы амузыкатә коллективқәа, Аԥсны анҭыҵ жәларбжьаратәи аицлабрақәа рҿы изныкымкәа аиааирақәа згахьоу. 2015 шықәса рзы акультураҿы еихьӡарақәа рзы далкаауп Аԥсны жәлар артист Оҭар Хәынҵариа. Оҭар Хәынҵариа игәамбзиара иахҟьаны уахатәи ҳахәылԥаз лахҿых дзалахәым, аха аҳамҭа адкыларазы дааҳаԥхьоит Оҭар Хәынҵариа иҩыза гәакьа, Аԥсны жәлар артистка, авокалтә инструменталтә ансамбль «Гәында» анапхгаҩы Роза Чамагәуаԥҳа. Иара убас анашьаразы дааҳаԥхьоит афонд «Аԥсны» амаӡаныҟәгаҩ хада Асида Инаԥшьԥҳа. Ҭабуп даараӡа, шәаҳзааԥсеит, жәахәк шәҳәар шәҭахызаргьы. Иҟашәҵаз даара иҭабуп идуӡӡан. Ари ажәлар рҿахәы зҳәоз акультура аганахьала иара аӡәы дыҟоуп ҳәа зазысԥхьаӡо аԥсуа жәлар рмузыкатә рҳәагақәа иӡхьаз ԥшааны, аҿырпын аума, абыкь аума, ачамгәыр аума, аԥхьарца аума, абри убриаҟара игәыцаракны, ахәыҷқәа ирылааӡаны, аколлективқәа рацәаӡаны иаԥызҵахьоу уаҩуп. Сара изҳәо, иара сара сааӡамҭа иоуп. «Гәында» ансамбль аҟны иара апрограмма, иара иҩымҭақәа, ажәлар рашәақәа аус рыдуланы, абас ирԥшӡаны, ирбеианы иҟазҵо уаҩуп. Аҟазара дуӡӡа знапалакыз иакәын, агәабзиара Анцәа ииҭааит, шәара иҭабуп идуӡӡаны, Сонер зегь раԥхьаӡа иргыланы, иҭабуп идуӡӡаны абри аҩыза ахылаԥшра ҟаҵаны, агәыцаракра ҟаҵаны иҟауҵаз сара суасцоит, сара иасҳәоит. Ҭабуп даараӡа. Оҭар Хәынҵариа иҟазара анаҩсгьы иаҳҭигалап ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Ҳаиасуеит анаҩстәи ҳахьӡырҳәага лышҟа. Саида Багаҭелиаԥҳа 2010 шықәса рзы далгеит Менделеев ихьӡ зху Москватәи ахимика-технологиатә университет, абиотехнологиеи аекологиеи рфакультет. Ауниверситет даналга ашықәс инаркны Аҟәатәи афизика-техникатә институт аҿы аусура далагеит анџьныр-ахимик иаҳасаб ала ҳаамҭазтәи атехнологиатә ҟәшаҿы. Шықәсқәак рыҩныҵҟала аспециалист қәыԥш Саида Багаҭелиаԥҳа илыллыршеит аҭҵаарадыррахь илымоу аҟыбаҩ аарԥшра. Уи ллабораториатә ҭҵаарақәа иреиуоуп аефир хәшақәа, ахроматографиатә анализ аихшара. Анаукатә ҭҵааратә институт анапхгара 2011 шықәса рзы иланаршьеит аҳаҭыртә шәҟәы. Анаҩс, 2013 шықәса рзы Саида дшьақәдырӷәӷәоит аҟәша аиҳабыс. Уи лнапхгарала еиҿкаан аимадарақәа Аԥсны еиԥш аҳәаанырцәтәи анаукатә ҭҵааратә центрқәа рҿы. Лхы рылалырхәоит еиуеиԥшым аҭҵаарадырратә конференциақәа. 2015 шықәса рзы аҭҵаарадырраҿ леихьӡарақәа рзы далкаауп Саида Багаҭелиаԥҳа, дааҳаԥхьоит асценашҟа. Саида Багаҭелиаԥҳа илыдиныҳәаларц дааҳаԥхьоит аҭоурыхтә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет адоцент, афонд «Аԥсны» ахаҭарнак Гурам Амқәаб. Ишәыдысныҳәалоит иааиуа ашықәс ҿыц, ҽаанбзиала шәҭалеит. Ҭабуп ҳәа расҳәоит иахьа абра саазыԥхьаз Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» ахада Сонер Гогәуа, уи аус ицызуа. Аҵарадырра знапалаку аҿар ҳара ҳзы абас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа агәацԥыҳәара ҳарҭоит. Афонд «Аԥсны» ирзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, иҭабуп. Ҭабуп даараӡа, анаҩс шәус аҿы аихьӡара бзиақәа шәзеиӷьаҳшьоит. Ҳахәаԥшып анаҩстәи анҵамҭа, иара убас уажәыҵәҟьа шәсырдыруеит иалкаау ахьӡырҳәага. Ален Аҩӡба аԥкьаҭымпыл азы 15 шықәса иреиҳам рыбжьара адунеи аҟны иреиӷьқәоу 10-ҩык рхыԥхьаӡара аҟны дыҟоуп. Ален дышқәыԥшугьы, ақәҿиара бзиақәа ааирԥшхьеит. Урыстәыла зегьтәи жәларбжьаратәи аицлабрақәа рҟны изныкымкәа аԥхьахәтә ҭыԥқәа ааникылахьеит. 2013 шықәсазы Москва хаҭалатәи, ҩыџьа-ҩыџьалатәи аицлабрақәа рҟны ҩ-хьтәы медалк иҽаԥсеитәит. Уи жәларбжьаратәи аицлабра анаҩс иқәра зықәроу рыбжьара адунеи аҟны актәи аракетка ҳәа ахьӡ ианаршьеит. Иара убри ашықәсан Ален Кремль ахраҿа игеит. Сынтәа Израиль имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи атурнир аҟны актәи аҭыԥ ааникылеит. Хынтә Европа дачемпионуп. Иазгәаҭатәуп, Москва ақалақь 20-тәи аиубилеитә иреиӷьу аԥкьаҭымпыл асыҩқәыԥшцәа ралкаара анашьара ацеремониа аҟны 15 хьыӡҳәара ахьыҟаз Урыстәыла ахраҿа иҽшаԥсеитәыз Ален Аҩӡба. Лассы-лассы иҳаҳауеит аҟыбаҩ ҷыда злоу аԥсуа ԥкьаҭ асыҩ қәыԥш изку ажәабжь бзиақәа. Иара игәҭаку, аԥкьаҭ асыҩцәа зегьы хықәкыс ирымоу ашлем ду агараҟны ақәҿиарақәа изеиӷьаҳшьоит. Ҳаиццакны ҳнапы лзеинаҳҟьап, асценахьгьы дааҳаԥхьоит Ален дзааӡаз иан Мадина Ашәԥҳа, асценахьгьы дааҳаԥхьоит. Иара убас анашьара амҩаԥгаразы ҳиҳәоит афонд Аԥсны аҿар политиказы аилак ахантәаҩы Асҭамыр Логәуа. Хочу выразить большую благодарность директору фонда, его замечательной команде. Спасибо вам за то, что вы отмечаете наших детей. Для нас это очень ценно. В наступающем году хочу пожелать всем больших успехов, крепкого здоровья и исполнения надежд. Спасибо. Спасибо. Анаҩсангьы Ален изеиӷьашьоит ақәҿиара дуқәа, заԥхьаҟа узықәгәыӷша спортсменуп, Аԥсны ахьӡ ҭызгаша иаҳангьы. Абраҟа афонд Аԥсны ҷыдала аччаратә ҳамҭа ала далнакаауеит иҟаиҵо афинанстә цхырааразы Абхазморпром аиҳабы Ҭемыр Логәуа. Анашьара амҩаԥгаразы дааҳаԥхьоит Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны ахада Санер Гогәуа. Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны ахьӡала иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит иҟашәҵо ацхыраара азыҳәан. Уаанӡа ишисҳәаз еиԥш, 2015 шықәса рзыҳәан 1 300 000 мааҭк ацхыраара ҳазҭаз Абхазморпром аиҳабы Ҭемыр Логәуа, иҩызцәа, икоманда иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Ҭабуп. Ҽаанбзиала, ашықәс ҿыц ҳақәгылоит, ицо бзиала. Ҽаанбзиала, ашықәс ҿыц ҳазҭалоуп, ашьҭа бзиала. Ари амш, ари аҵх ҳаззыԥшу шықәс дуӡӡак, ҩнаҭа цыԥхьаӡа иаҳзаауеит ирацәа. Гәалақьхьак, хәыцрак аӡәыр имазар, пала-пала ишҭало асы иаласҭааит. Дарбанзаалак алаԥшҳәаҿ иумбо, илашааит, иаҵәахә цәыбжьон иакааит. Даҽа хә-минуҭк ауаа ссир иазыԥшуп, асаркьал абжьы ҳасабжьаҩ рзы. Ҽаанбзиала, ашықәс ҿыц ҳақәгылоит, ицо бзиала. Ҽаанбзиала, ашықәс ҿыц ҳазҭалоуп, ашьҭа бзиала. Ари амш, ари аҵх ҳаззыԥшу шықәс дуӡӡак, ҩнаҭа цыԥхьаӡа иаҳзаауеит ирацәа. Ари амш, ари аҵх ҳаззыԥшу шықәс дуӡӡак, ҩнаҭа цыԥхьаӡа иаҳзаауеит ирацәа. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ишыжәдыруа еиԥш, ҳтәылаҿы имаҷым зыхьӡ ахара инаго, аихьӡарақәа аазырԥшхьоу ауаа. Хымԥада, Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны ҩаԥхьа ҳахьӡырҳәагақәа ирзааҭгылалоит. Аефир аҿы иҟан адырраҭара Ацҳамҩа. Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны ахьӡала даҽазныкгьы ишәыдаҳныҳәалоит ҳазҭало ашықәс ҿыц. Ҽаанбзиала шәнеиааит. Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәараанӡа.